Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shvnshǿr svng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø dvzv́r Yohan ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í longe. Kangpe Yesu shóngshì we dvzv́r Yohan bùshv̀ng mòngkà vrū yà ngà pè nø Zebedi vsvng Saint James the Great ò angnv̄m pè íe. Galile tìnúng taq angní nv̄m nø angpè nvng shø̀ mvdv̀mø shv̀mgún dvcøpshì nø vl we rvtø̀ Yesuí goò we yv́ngkèní shø̀rì gurò nø Yesu mèpvng zv̀n yà ngì. Màtí lèga 4 tut 22 ciq taq wekvt angshv̀ngkà nø Siria mòngkvp taq shv̀ngá mì nø zā vsvng shvngbe zøtna angpv̀npv̀n í ziqkéò rì cáng í dvrūkéò rì timkéò rì nvng hí wur vzø̀m shìrì shvngbe nø vsvng í Yesu yv́ng svng shvlaq nà nø angí angmaq svng dvbānòe wa nø dvbùshv̀ng bv̀nlì wa we dang gø vrū yà ngà we yv́ng lúnshìe. Yohan svng nø Yesu shóngshì we dang Yohan lèga 13 tut 27 ciq taq zidòng wemv́r ang tvpshì nø v́m bǿà chàng ang svng Satan dvchøpmá mì wervtnø Yesuí ang svng nàí wá èdá nò lòng bò èwàò a lòe wa nø vrū yà ngà we dang gø yv́ng lúnshìe. Yohan nø Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtshì we rvtø̀ nvng Yesu Kristu ò lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v́mbwe rvtø̀ rì taq tiqdø vl nø Yesu svng kagǿí nvmá mòe wa lòng svng røt yà ngà we íe. Yesu Kristu wurgáng mvdv̀mø shì bǿì mèpvng wurgáng lv̀mpv̄ngø roqò nø Yesu angmè Mari svng gø sùnglv́m døngjá svng gø vtoshì yà ngì we íe. Mvshǿrrì taq èyv̀ngaq nò dvgvp angmè Mari nø muqlàng svng vngvt lo yà ngì we dang shvkse wáshì nø Epesu myuq taqø AD 49 nøng taq vl yà ngì. Weyv́ngkèní Yohan svng nø angí dvbùshv̀ng mòngkà vrū yà ngà we the islands of Patmos svng shvlum yà ngà weshvrà taq mvme nǿng vl bǿì mèpvng Epesu svng vrá vtv́ng ráì nø gvray tvrà nvng cing we shvkse nvng shvngøt dvtú kàru rì vrū yà ngà. 1 Yohan 4 tut 7 ciq taq shóngshø̀ng rìé. Nøngmaq nø tā svng tà le shòngké ráì pàwálv́m wani shóngnøt nø gvray yv́ngkèní íe. Vrá shóngnøt vl vsvng gǿ vrv̀m nø gvrayí vgv́lshaq í nø gvray kaq gø sháòe wa we jø̀mciq rì svng gø Epesu myuq taq ni vrū yà ngà. We jø̀mciq svng nø angí kadvgvp gø shø̀ nò we jø̀mciq í rvt ang svng wekà nø pàwálv́m angkvt angkvt èshø̀ nòe wa rø nò dvgvp angí vtà nò we nø pàwálv́m wani yakà rì nø gvray angò mòngkàrì í rvt shǿn vdùe. La namaqí gø wetvrà svng cv́n dègøm nøng nìnø namaq dvpvt luq pv̀ne wa nø vtà nyà ngà. Dvzv́r Yohan nø ang lvpat 101 nøng Epesu myuq taq ni lvpat be yà ngì. Mòngkà tàshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.